Tikuna GT Produções, Humilhação 2. Ñuxre cuñaxü̃ne wüxi ne ta cupüeru arü puchuchiga. Ai, pitaxuegüarexcü, pixĩãxüegüarexcüca̱x. Cü Pa Chiüra, urü dexáwa cuxũ daa puchuwa? Ngü̃, na taxacüwa chaxũ. Nangexü̃ niĩ yatüxü̃gü i tanaxoe niĩ natüregüxü̃. Aixcüma niĩ, taxacüca̱x chi na, taxacüca̱x? Oxẽxna, nacü nataxuma i yatüxü̃ aixcüma poraxü̃ daa ĩãnewa. Chaxãta niĩ chatüre i ñu̱xã. Pa Chiüra, moxü̃ca̱x taxũ cuxũ. Wüxichica̱x yema. Taxacü cuxü̃ chaxũ? ¿Taxacüca̱x choxna cuca? Nacü dexá ta chayauxchaxü̃. Taxre naxpaxü̃ãcü cunawe. Ngü̃. 10 chori tüxü̃ nange. Ñuxã ñaã cuxü̃. Marü nüxü̃ cuxĩnü, wüxi naxpaxü̃ãcü i dexá nuxcü yaxu daa puchuwa rü 5 chori nixĩ i cuxütanüxü̃, 5 chori. Cua̱xãwi nüxü̃ cucuáxü̃. ¿Ñuxãcü? A daa puchu rü ĩãnearü ixĩxü̃. Ĩnexü̃ãma nextcha. Natürü ñu̱xma a daa puchu rü chorü nixĩ. ¿Texé cuxna tanaxã? Daa chauchacüxügü. Rü ñu̱xmachi daa chorü mucawa. Napineẽgü ngẽxã. Ñu̱xma dexá ta cuyauxgu, nawena cunaxütanüxü̃ ngẽma yexere toxü̃. Ñuxã pegüxü̃ pexã. Morü chaxü̃ tamaxẽ püxü̃ naxpaxü̃ãcü naxü̃ ta chayauxaxü̃. Bai 1 chori nüxü̃ chaxã taxuexẽtüxü̃ wüxi. Taxacüruü̃chi bai chori wüxi, taxü̃ cobena niĩ nuã. Erü daxũ na chapaxü̃ãcü chicü. Daxna dade nixĩ. Marü pexü̃ chacua̱x. Wüxi tama taxü̃ choperüngü̃xẽẽgüchaxü̃ na dexá ta piyaxu. Muxẽma. Nüxü̃ cucuáxü̃. Muxẽma. Nüxü̃ cucuáxü̃ na niĩ taxacü yixĩ yexü̃ rü toxü̃. Na taxacü niĩ? Ñaã niĩ ngẽma cupüeru ñaxü̃tagügüxü̃. Ngẽxãcü chixecümaxü̃ ñaxü̃tagügüxü̃. Ngü̃, ngẽmaxü̃ chixcü nixĩ. Tüxü̃ ngexgaxü̃, tüxcüruü̃ pixãchiparagü, taxna piyatügüxü̃. Na taxacüruü̃ wüxi dexá ta chayauxü̃. Taxacüruü̃. Chorü yauxgüchipararuü̃.